Ini heini hakhmat ka office yong ka Jio, kawa jooh i chakri ya u bru paidbah hapoh ka Lum Jaiñtia. Tæ katwa ka complain kawa wan na u bru paidbah wa pynemkam ya ka Jio. Ka nongchong chnong yong ka Lum Jaiñtia da e u ya ka complain cha i ka seiñ ka PSM. Hynrei neitæ i daw i dei mynsien wa sñiawkhia. Da chim skhem i ya ka jingud paidbah wa hadooh kattæ kattæ. Pynman i ka seiñ ko wan inspect i da ki khmat i kani ka office. Hynrei chem iwa kamwa complain ki paidbah kamtæ skhem wa man. Tæ neitæ i daw ini ka seiñ chim i ka rai kawa hadien u dep sakhi ya waroh i rukom pynman krehkaam ki ya kani ka office, man iwa tlot hadooh kattæ kattæ. Lada pait i ki staff hapoh ka office, kiwa em du ar ngut donhi, hynrei yoo i toh ki jooh boon tylli bha, hynrei kat ha ki staff man ko du ar ngut donhi. Na kitæ ki daw i sñiawsih i yoo iwa i bor chakri yong ka Jio ha ki por mynchwa, ki por katni phær ki bak la bak. Neibhah wi leh itæ i man si khlem dang mih chakhmat chim i ka rai wow khang, toh ha katæ ka nongrim ka toh ha ka chibynta yong ka corruption. I leh u dang ong kani toh ha ka yong corruption. Neibhah i leh waroh i bru yong ka Lum Jaiñtia da booh da ka recharge. Da recharge u da ka balance da wa hei dor le spah le spah tam tyngka. Neitæ i daw kattu toh ka poisa mut ko sep ai ka yong paidbah. Mut da booh ka jingsuba ya i mut wa da lehke ki ya i bor paidbah, da lehke ki ya i jingemkam yong paidbah. Neibhah i leh ka jingemkam yong ka network yong ka Jio. Neibhah lada pait cha ki civil hospital, lada cha ki market area, lada pait cha ki PHC, CHC, ha kiwa boon ki bynta. Neitæ i daw i sñiawsih i chim i kani ka bynta ko ymtoh de ka kam ke, lai i chim i syndon ka rai kawa u khang noh ya kani ka office. Neitæ i daw i leh katwa ym pu ye ki pynbiang ya kini ki nongkrehkaam heijooh i por ya ki network yong ka Jio, i ong i ham wai de wai, da leh ym chah de wai.